Labban dēinan. As asma teinū en Sūdawai. En stawīdsmu deīktu, kawīdan ast bilītan Paazarjāi. Paazarjāi sta ast wārs dwārs. Be kāigi bilāi di, šis wārs anzans ast iz stans kērdans, kaddan tikka stas wārs dwārs. Stwen ast turms, stwi subs dwārs, stwen ast debīkan azzaran. A wot stwen dēlai aīns robōts. Ka tāns stwen segēi, as ni waīda, mazzi būtwei pjaunja zālin anga ka. Ka nika segēi. Tēt ēimai prei azzaran padirītun. Stwen stesmu dwāru ast nasēilis, būtis, stawīda genā, kawīda mazzi tiktwei. Be ezze stan ast legēndas. Kāigi bilītan, perwaidinna si, en stesmu azzaru ast ainuntkawīds pazēmiskas, paūndiskas tunnels, be en stesmu tunnelu mazīngi praplūtwei anga praēitwei, praplūtwei ērgi kittan azzaran, ērgi Alwittas azzaran. Be stan Alwittas azzaran, as mēri, ast mazzi būtwei zūrgi kawīdans 5 kilōmetrans ezze stesmu azzaru. Be legēnda bilāi di, kāi zmānentjai bandāwusis pagabtun zukkan, panzdau preidātun prei stan zukkan ainuntkawīdan pawīstin, ebzentlintun stan zukkan be palaīstun, be panzdau en ainasmu azzaru palaīdusis, be en stesmu azzaru pagābusis. Stwi spārts debīkan azzaran. Sta ast interessantan, kāi azzaran ni turri swāise emnin, bet, nu, prastai ast bilītan pa kāimas emnin. Zentli, kāims anga dwārs Paazarjāi, be tēt dīgi bilītan stan azzaran Paazarjāi. Nu, kāigi biskin ast gluppan, kāi azzaran ast bilītan Paazarjan azzaran. Na, padirēimai etwartai anga butjai jāu tik anga ka. Ast stwen scēnan, as widāi ainuntkawīdan debīkan. Šandēinan ast spārts garwan. Saūli tapīja spārts spārtai. Pēr men sta ni ast spārts enīmumni. Etkūmps stas anzans. Wot, anzans mennei spārts padīnga. Mārs. Etkūmps stas robōts dēlai. Turms. Na kawīdan mazīngi enlēztwei, padirītun ezze staggu, kas ast widātan. Kaīls, robōt, ka tū stwen segēi? Aujāi. Nu, zentli, tēt ast en stesmu warasmu dwāru, kawīds ast bilīts Paazarjāi. Ērdiw.